إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده لتكون كلمة الله هي العليا. وبعد. Хьал муха ду аьлча, АллахӀ Дела, иза аль-Халикъу, хӀума кхоьллинарг. Массо а хӀума кхоьллина ю Цо. И АллахӀ Дела воцург ша йолу хӀума кхоьллина ю. Цу кепара, и АллахӀ Дела массо а хӀуман Да ву. Массо а хӀума кхоьллинарг ву Иза. Цундела эцу кхолламний, цу АллахӀаний юкъахь даиман гергарло ду хила дезаш. И гергарло дӀахӀоттош а, дӀа ца хӀоттош а лелаш дерг иза жинаш, адамаш а ду. КхидӀа йолу массо а хӀуманна цу АллахӀ Делаца гергарло ду. Цунна хаьа ша Цуьнан лай дуй я лай юй. АллахӀан шеко йоцуш а, массо а хӀума хууш волу хаьа Иза. Дала ма-аллара: «وإن من شيء إلا يسبح بحمده». Цхьаллиг цхьа хӀума ма яц Шена тасбихь ца доккхуш. Кхечанхьа боху Дала: «Массо а цу хӀуманна ламаз ма ду деш, тасбихь доккху цо». Хьоза, чхьаьвриг, нӀаьна, чуьрк, моза, хьо веша а, ца веша а йолу муьлхха хӀума, хьуна мел дегаза йолу хӀума а, текхарг, зингат, хьуна хазахета а, ца хета а йолу муьлхха хӀума, чохь са дерг, доцург. Ша йолу хӀума АллахӀ Дела шен Дела вуй хууш, Цунна тасбихь доккхуш, Цунна ламаз деш ю. Цу кепара цу АллахӀан кхолламан, цу АллахӀан юкъахь гергарло ду. Иштта АллахӀ Дала кхечанхьа боху: «Цу лаьмнаш Шена тасбихь доккху». Иштта: «ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين». Цу стигалге, цу латте элира Ша: «Лаахь, ца лаахь, хьадола», – аьлла, хила аьлла. Цаьршимма лаа лууш хуьлу шаьшиъ элира. Аьлча цу йоккха стигал, ворхӀе а, и лаьмнаш, и малх, бутт, седарчий, муьтӀахь хуьлуш, лаа лууш схьадогӀу шаьш аьлла, хилла уьш. Аьлча цу боккха кхолламна, хьо царна хьалха чӀогӀа жима хӀума ю, цу АллахӀ Далла муьтӀахь а хилла, лаа а лууш, тхо Хьуна муьтӀахь ду аьлла хьадаьхкина уьш. Аьлча цу массо а кхолламний, чохь са долу а, доцу а, АллахӀаца юкъаметтиг ю цуьнан. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела и АллахӀан хьакъ, и хьайн Дела хьуна вевзаш хилча, дуккха а хӀуманах Ӏасаллах дӀахеда. Масала, хийла стага ризкъ бахьанехь къа до. Хийла стага ризкъ бахьанехь къа до. Хьарамчу агӀор и даккха а доккхий. Амма ахь дӀахаьттича, АллахӀ вуй ца хаьа хьуна, Ар-Раззакъ, ризкъ луш верг аьлча, цо хаьа эр ду хьоьга. ТӀаккха хӀунда доккху ахь и хьарамчу агӀор? И хьанал агӀор ахь даьккхичи, я и ризкъ луш волу АллахӀ Дела хьо теша ма-веззара тешча, Цо хьуна лур ма ду иза? ТӀаккха хьан ийманах доьзна ма ду иза, ахь деш долу бахьанах доьзна дац иза. Хьо цу Делах теша, и Ар-Раззакъ хиларна, аьлчи ахь хӀара бахьана дича, хьуна и ризкъ хир ду аьлла, эцунах тешаш вац хьо. Хьо тешаш верг Ар-Раззакъ ву аьлла АллахӀах теша хьо. Аьлчи и ризкъ луш верг И ву аьлла. Ахь бен-башхо йоцуш хӀума лелийча, хьайна ризкъ хуьлу аьлла, цуьнах ца теша хьо. Ар-Раззакъ АллахӀ ву аьлла, цуьнах теша хьо. АллахӀна тӀе а товжий, хьайна мегаш долу бахьана до ахь. Амма хьайна даьхни хилчахьана, мегаш дерг доцург ца до ахь. ХӀунда хьо теша Ар-Раззакъ волу Дела АллахӀ. Цундела, сан дан хӀума дацара аьлла, Дала магош дацахь, и хӀума ца до ахь. Масала, кестнахьан гӀо дара, хьайн алапа хир дара аьлла. Хьо баккъал АллахӀах тешаш ву, Ар-Раззакъ ву аьлла. Цундела сан ризкъ АллахӀехь ду, сан доьзал ризкъ АллахӀехь ду олий, Дала магийтинчул совнах ца волу хьо. Амма хьо эцу цӀарах теша а бохуш, ца тешаш хилар бахьана долуша, бакъ маттана тӀехь бен тешаш вац. Ахьа аьлча ризкъ луш верг АллахӀ вуй ца хаьа хьуна аьлча, хаьа эр ду цо. Амма хьарам хӀуманаш хир ду цо леладеш. Хьарам некъ хир бу цо лелабеш. Дин чуьра араволуш бийца кхаччалц. ХӀунда аьлча маттаца бен тешаш вац иза. Амма дагца и тешаш валахьара, цо Дала хьарам бина болчу некъаца ризкъ лохур дацара цо. Кест-нана гӀортар тӀехь, царна балха вахар тӀехь. Аллахьан цӀерашах иштта хаза цӀераш ю. «Ва лиллахил асмаул хьусна» ма боху Дала, шен хаза цӀераш ю. И хьайн Дела иштта вовза, Ал-ГӀани ву иза. Вехаш верг. Аьлча ша болу бахам цуьнгахь бу. Ша болу бахам цуьнгахь бу. Ша долу-м цуьнгахь ду. Цо деллаг бен цхьаллиг цхьаьнгахь я да а дац. «ТуӀиззу ман ташаъ ва тузиллу ман ташаъ». Шена луъург сий хьала а ойу цо, даржаца, бахамца. Шена луъучуьнга сий дӀа а доккху цо, даржа я бахам. Аьлча цуьнгал леха. Цундела боху Дала: «ФабтагӀу Ӏиндаллахир ризкъ». Шегахь лаха и ризкъ. Шегахь ду и ша долу ризкъ. «Валлаху хайрур разикъин», боху Дала кхечанхьа. Ша ву гуттар дика ризкъ луш верг. Аьлча хьарам хьанал къаста а деш лаха ризкъ, ша ву хьуна. Ахь шен Ӏибадат Ӏадда а дитина, ша Ӏадда а витина ризкъ лаха ара ма ида. Хьайн дан дезача хьайн Ӏибадат де. Ризкъан ойла ма е, ша хьуна лур ду хьуна иза. Ахь ког тоьхча, ша хьуна ризкъ лур ду хьуна. Ахь цхьа жима бахьана дича, ша хьуна ризкъ лур ду хьуна. Амма даккхий бахьана дича а, лур дац ша хьуна и шена ца лаахь. ХӀунда аьлча хьан бахьанах доьзна дац иза. Шех доьзна ду и, ша хьуна делча хуьлуш, ца хилча ца хуьлуш. Цундела Аллахь Дала вайна гойтуш дерг хӀун ду? Ша долу-м шен карахь хилар. Ар-Рахьим ву и хьан Дела, къинхетаме. Ал-ГӀаффар ву хьан и Дела, гечдеш. Ал-Халикъ, хьо кхоьллинарг ву иза. Хьо вен верг ву иза. ТӀаккха хьо вен верг хилча, хьо вен волчуьнца гергарло дӀатаса деза, хӀунда шеко йоцуш хьо лийр волуш ву. Ткъа хьо лечу хенахь цо хьо хаза валийтархьама. Уггар хьалха хьо кхелхачу хенахь цо хьо декъал волуш хьо кхалхийтархьама. Эцу и хӀума юьш волчуьнца гергарло дӀатосу а юха а. Цо хьо лечу хенахь, хьо-м лийр ву, хаза валийтархьама кхаъ боккхуш. Хьан Дела къинхетаме ву хьуна, хьан Дала хьуна гечдина хьуна. Аьлча массо а агӀор хьайн Делаца гергарло дӀатосахь. Ал-Валийю, гергара верг ву иза. Дала ма-аллара: «Валлаху валийюл муъминин». Ша гергара ву боху Дала иман диллина болчу нехан. Аьлчи, Аллахь Дала хьоьца ша гергарло дӀатосу боху ахь шеца дӀатесчхьана. Ша хьоьца гергарло леладо боху ахь шеца и лелийчхьана. Хьоьгахь ду и ша дерриге тӀаккха. Ахь леладой шеца? Хьо товжий шена тӀе? Хьо шена тӀе товжахь, ахь шеца гергарло леладахь, ша хьоьца и дӀатосуш ду. Цул совнах, хьо шена тӀе волавелла веача, ша хьуна ведда вогӀур ву. Хьо шена ведда веача, ша кхечу яхкавогӀур ву. Аьлчи Аллахь Дела шен комаршаллица, шен къинхетамаца даиманна алсам волуш ву хьоьл. Даиманна алсам волуш ву хьоьл. Цундела дуьххьара хьуна хаа дезаш дерг, вайна массарна а, и хьайн Дела вовза веза хьуна, шен цӀерашца. Тоба тӀелоцуш ву ша. Ахь хӀуъу динехь ша тоба хьан тӀелоцу боху Дала. Хьан къинош далахь, цу стигала хьалакхаччалц. Юха ахь шегара гечдар дехча, ша хьуна къинхетаме карор ма вара. Ша эр ма дацара боху Дала: «ХӀан, хьан къинош дукха ду, ирча ду, боьха ду. ХӀара-м ша гечдийр дац», аьлла, цхьа а къа дац кху дуьнен чохь боху Дала. Валле ахь тоба дича. Ахь валле тоба дича, хьуна гечдеш Аллахь Дала ша долу къа ду. Хьуна гечден доцуш къа да дац боху Дала. Ширкан тӀера охьакхаччалц, ахь тоба дахь. Цундела Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Факъулту стагъфиру раббакум, иннаху кана гӀаффара». Ша элира эцу шен къоме, ширк деш долу: «Гечдар деха шайна, Дала гечдийр ду шуна». Аьлчи, Ал-ГӀаффар ву Аллахь Дела. Дуккха а, даиманна а, гуттара а гечдеш верг. Ал-ГӀаффар, иза цкъа, шозза, иттазза, бӀозза, эзарза гечдеш верг ву иза. Цкъа гечдина Ӏаш вац и тӀаккха. Ахь къа латтина тоба дахь, цо ша гечдеш верг ву. Ал-ГӀаффар дуккха а гечдеш верг. Цкъа хилла ца Ӏаш, бӀозза хилла ца Ӏаш. Аьлча хьоьца даиман юкъаметтиг ю Дала лоьхуш, ахь шеца и дӀатесчхьана. И хьайн Дела вовза веза хьуна цу кепара. И хьайн Дела веза веза хьуна цу кепара. Цундела: «Валлаху ла юдиъу ажрал муъминин». Ша иман диллина болчу нехан ял йойур яц, боху Дала. И бохург ду: ахь дина долу доӀа, ахь дина долу ламаз, ахь кхаьбна долу марха, хьуна лиъна долу цхьа дика дан ца динехь а, ша и дӀаяздеш ду. Хьуна цхьа дика дан дагадеана, амма дар ца хилла хьайн, ша иза а тӀехь дӀаяздеш ду, боху Дала. Хьан цхьаллиг цхьа хӀума дойуш дац ша, дойур дац ша, дӀакхуссур дац ша, мел жима и хиларх. «Ва ман яъмал мискъала зарратин хайран ярахь». Мискъала зарратал ахь цхьа жима дика динехь, ша и дӀадиллина карадойтур ду хьуна эхартана, боху Дала. Дойур дац, хӀара хӀун ду? Дуьнен чохь олу: «ХӀара хӀун ю ахь суна елларг?» аьлла, жима яра аьлла. Амма Аллах Дала иза дойур дац боху. Ша и дӀа а дуьллур ду, эхартана хьуна карор ду. Оццул чӀогӀа нийсо еш ву ша. Цундела эцу хьайн Делаца йолу юкъаметтиг дӀанисъян еза ахь. Эцу хьайн Делан цӀераш йовза еза хьуна. И хьайн Дела вовза веза хьуна. Аллах Дала ма боху: «ГӀафиру занби ва къабилу товби». Ша ву къин гечдеш верг, тоба тӀелоцуш верг. Хьо мичахула лелаш ву, боху тӀаккха Дала. Хьо шена тӀе хӀунда ца верза? «Фафирру илаллах», шена тӀе довда, цу Аллахьан тӀе довда, боху пайхамаро. Пайхамар Аллахьан тӀе довда шайн тобанца, и везарца. Цу кепара нагахь санна хьан ша болу безам Аллахе балахь, Аллах Дала шен Ӏаламанна везийтар ву хьо. Цундела нехан безам ма леха, Аллахьан безам леха. Нах реза хилар ма леха, Аллах реза хилар леха. Аллах хьуна реза хилахь, Аллах олу хьуна Жабраиле, алейхиссалам, шена хьенех веза, хьуна а везийла иза. Аллахьан муьтӀахь хуьлий цу Жабраилан, алейхиссалам, и веза. Юха цо олу кхидӀа болчу цу стигалахь долу Ӏаламе, маликашка: «Аллахьан и хьенех ву минехь веза, шуна а везийла», олий. Царна а везало иза. Эцу тӀехь соцуш дац иза. Юха хӀокху лаьтта тӀе охьадогӀу и омра. И хьенех кӀант хьенех, я и хьенех йоӀ хьенех, Аллахьан веза я еза, шуна а везийла. Ӏаламан веза. Хьозарчун, латтан, стигалан, лаьмнашна, хин, коьллашна, са долу хӀуманашна везаш ву хьо. Хьуна уьш евзаш яц, амма царна хьо вевзаш ву. Царна хьо везаш ву. Хьуна дика а лаьа. Хьуна доӀа а до цара, хьуна гечдар доьхур ду цара. Иза шадерриге хьо везар, хьуна дика дехар ду. Цундела и Аллахах болу безам, и хьан даг чохь балахь, даиман Аллах реза ван гӀерта хьо. Ткъа Аллах Дала ша реза ван хьо гӀертар бахьана долуша, хьо нийсане тӀехь чекхвалийта, хьуна ялсамане кечйо, хьуна ялсамане хьало. Цундела, хьажалла, Хадижат, радияллаху анхьа, ахь масаллин ялийча, цхьана а ван зударий эгӀаз бу, гӀийла бу, амма Аллах Дала хабар даийтина цунна. Ша реза хилла хьуна, хьо реза вуй шена аьлла. Хьажалла, цо гайтинарг хӀун ду? И Аллах даг чу вижна цунна. Ша дан дезачу хенахь цу пайхамаран, алейхиссалату вассалам, гӀо дина цо. Цу пайхамаран гӀо дина цо. И Аллах реза хуьлуш волу Ӏамал йина цо. Цундела Аллах реза хилла. Реза хилар совнах, шен сийлахь долу малик даийтина, алейхиссалам, цунна салам доуьйтуш, салам дӀало цуьнга аьлла. Ша реза ву хьуна аьлла цуьнга. Иштта и Аллахьа нагахь санна хьан даг чохь валахьа, кхидӀа долу ахьа, Дала, цу Дала хьуна дукха везаш волчо магийна доцуш долу хӀуманаш боьха хета хьуна. Гена волу хьо царна. «Ва ружза фахджур». Цу ширках дӀахада боху Дала, дӀахеда хьо. Цундела и Аллах веза ма везара хьуна веза дера, сахьабаш санна, гена волу хьо. Масала, и хьижабах лаьцна аят доссийначу хенахь, цу сахьабашах цхьа сахьаби, зуда, шена и аят хаза ма хеззина, кхин ког боккхур ма бац ша, схьая шена тӀейоха хӀума аьлла, ша лаьтташ йолуш меттахь дӀакъовлийтина цо ша. Ша и аят хезинчул тӀаьхьа кхин Ӏеса хир ма яц цу Далла. Аьлча кхидӀа боккхуш болу ког, и хьижаб тӀехь юй, важиб дуй хиъначул тӀаьхьа, кхидӀа дӀакъовлаелла йоцуш ког боккхур бац ша аьлла. И меттахь шена тӀекхолла хӀума яийтина, дӀакъовлаелла дӀаяхна иза. И хӀун ду? ХӀунда дина цо иза? Аллах везар хьалха дара цуьнан. Аллах везар хьалха дара цуьнан, и цул хьалхара цхьа хӀума дацара цуьнан. Цундела ду и ла илаха иллаллахӀ, цуьнан бехкамашах бехкам аль-хьубб. АллахӀ дукха веза хьуна, цул цхьа а дукха ца везаш. И АллахӀ дукха везаш хилча, даиман цуьнан омраш кхочушдо ахь, уьш лардо ахь, уьш Ӏалашдо ахь. Ӏеса ца хуьлу хьо царна. И шадерриге хилларг хӀун ду хьуна аьлча, нах галбовлар, цара маттана тӀехь хуьлу АллахӀ дукха везар бохург. Маттана тӀехь, масала, إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Хьо волчу мунафикъ нах баьхкича цара олу: «Шаьш баккъалла а тешалла ма до хьо пайхамар хилар». Дала боху: «Шена хаьа хьо шен пайхамар вуй». Ша тешалла ма до и мунафикъ нах харц луьйш буй, пуьчаш буттуш буй, бакъ луьйш боций. Стен тӀехь бу уьш харц луьйш? Даг чохь доцург ду бохуш маттана тӀехь. Аьлчи даг чохь къобал веш вац цара хьо, маттана тӀехь веш ву хьо цара къобал. Даг чохь везаш вац царна хьо, маттана тӀехь ву царна хьо везаш. Даг чохь царна хьо пайхамар ца хета, маттана тӀехь бах цара иза. Аьлчи, я цу пайхамаре, я АллахӀе безам бац церан. Цундела, и безам ца хиларх тера цу АллахӀ Деле, юха пайхамаре, субхьанаху ва таӀала, Ӏалайхиссалату вассалам, цара кхидӀа йолу шайн ямартлонаш, мекаллонаш лелайора. КхидӀа цара ямартлонаш, мекаллонаш лелайора пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабашна, радияллаху Ӏанхум. ХӀунда? Дела везаш бац уьш. Делах я тешаш бац уьш. Маттана тӀехь долун дела шадерриге. Амма и даг чохь долуш маттана тӀехь дерг, цуьнан меженаш тӀехь хуьлу иза. Меженаш тӀехь и хилахь, аккха и ду цуьнан дуьззина долу ийман. Аьлчи баккъал цо шен меженашца, шен Ӏамалца гойту АллахӀ шена дукха везаш хилар. АллахӀ шена дукха везаш хилар цо аьллачун кийча хуьлу иза. Муьлхха хӀуманна. Аьлчи хьайна дукха везаш волчунна хӀуъу дӀало ахь. Цунна езий ца хьоьжуш, цунна хьажа хьожий. Доггах дӀало ахь, хьайна дукха везачунна хӀуъу дӀало ахь. Хьайн гергарчунна, масала, хьайн чуьра цхьаъ цомгуш хилча доьзалхо. ХӀара дӀа юхкий, и дӀа юхкий, цунна дарба до хьожа хьо. ХӀокху воьдий, эцца воьдий. Цу доьзалхочун буьйсанаш йойу ахь. Иштта кхидӀа а. ХӀунда хьуна дукха веза иза. Эцу кепара, и АллахӀ хьуна дукха везахь, ахь цу Делан дуьхьа буьйсанаш йойу. Ахь цу Делан дуьхьа мацалла, хьагалла, шело лов, кхерам лов. Цу Делан дуьхьа хьайна дукха безаш болчу доьзалх дӀа а хедо. ХӀунда? Хьуна тӀехӀоттаделча, доьзал я АллахӀ аьлла, даиман АллахӀ хоржахь. Цу кепара даиман АллахӀ лаккхарчу тӀегӀан тӀехь, хьалхарчу тӀегӀан тӀехь хуьлахь. ХӀунда АллахӀ дукха везаш волу дела хьуна массо а хӀуманал а. И гойту ахьа хьайн тӀехӀоттаделча. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: والعاديات ضبحا. Дуй ма бу ша. Шен синош дохуш, ша чехка едарна цу едда йолчу говраца. فالموريات قدحا. Дуй бу ша иштта, и говр едда йоьдучу хенахьа, цо тоьхна болу и шен ког тӀулгах а кхетта йолуш йолчу цӀараца. فالمغيرات صبحا, юха а дуй ма бу ша, Ӏуьйранна, цу тӀаманна кечъелла чуевдда йолуш йолу цу говрашца. فأثرن به نقعا ووسطن به جمعا. Иштта дуй ма бу ша, шена тӀехь волу иза, и тӀамхо, и муджахӀид, иза а эцна, цо шена дина долу омра дуй, и кхочушдеш, цу тӀаманна чуедда йолу цу говранца дуй бу ша. АллахӀ Дала цу кепара пхоьазза дуй баа, пхуьзза дуй баа. ХӀун олуш кхидӀа? إن الإنسان لربه لكنود. Баккъала адам шен Далла Ӏеса ма ду, боху Дала. Керста адам шен Далла Ӏеса ду. Аьлча АллахӀ Дала оццул пхозза чӀагӀо йина, эла, шен Далла Ӏеса ду и адам. И адам маттаца бусалба дин тӀе лоцу цхьаболчара, амма шайн Ӏамалца кхин хуьлу церан. И маттаца ийман диллича тоьаш делахьара, кху дуьнен чохь дукха нах хир бара бусалба. ТӀаккха дин чуьра араволуш долу къинош хир а дацара. Цу дин чуьра араволуш долу къиношах къа вайна юкъахь чӀогӀа лелаш долу, вайн къоман юкъахь иза керста нахаца гергарло леладар, царна балха эгӀар, церан тӀагӀут дӀахӀоттош къахьегар, бусалба нахана тӀаьхьа идар, уьш байар, цу керста нехан омраш кхочушдар, керста нахах доттагӀой, вежарий бар, бусалба нахах мостагӀой бар ду. Цу кепара цара шайн Делаца керстанал до цара. Шайн Делаца диллина долу ийман дохадо цара. Селхана ша бусалба а хилла, ламаз а деш, шен да цул совнах Делан некъа тӀехь дӀакхелхина хила йиш йолуш ву цуьнан. Делан некъа тӀехь лелла хила йиш йолуш ву цуьнан. Я деда, я хьийзина хила йиш йолуш бу уьш. Амма уьш ша хӀетте а Ӏеса хили, дуьне хӀума деза а делла, дуьне хӀума деза а делла Ӏеса хили уьш, бохкабели уьш, Ӏехабели уьш. И АллахӀ вовза ма-веззара ца вевзи царна, веза ма-веззара ца вези царна. И АллахӀ хийци цара цу дуьненан даьхни бахьана долуш. И АллахӀан шарӀ хийци цара и тӀагӀутица, юха а дуьне бахьана долуш. И АллахӀца болу безам хийци цара юха а цу керста нахаца болу безамца. И АллахӀ цхьаъ веш болу бусалба нахаца мостагӀалла лоцу цара юха а, и дуьне бахьана долуш цу АллахӀца мостагӀалла лаьцна болчаьрца вежаралла хуьлу церан. إن الإنسان لربه لكنود. Цу кепара АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху: и дан ма ду и адам шен Дална дуьхьал даьлла. Дала кхечанхьа боху: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ХӀай адам, оццул комаьрша волу и хьан Дела, и ахь дӀа а теттина, шел комаьрша, шел дика мила карийна хьуна? Мила ву хьан шел дика карийна? ХӀума кхуллуш, шел къинхетаме, шел дика рицкъ луш, шел дика жоп луш динчу доӀанна, шел дика хьо лелош, шел дика хьуна мила карийна? Хьан вийца иза? Мила ву хьуна карийна шел дика? Ша ар-Раззакъ вац, ша вац рицкъ луш верг? Ша хьоьга ца боху: والله خير الرازقين. Ша ву уггар дика рицкъ луш верг. Ахь шегара ца доьхуш рицкъа, цу дуьненах Ӏеха а велла, цу керстаган балха а вахана, цу керстаган дӀа а хӀоьттина, гӀарч аьлла и тӀагӀут лардеш, хьо муха дуьхьал волу? Ахь алал цуьнан маьӀна иштта ца долу аьлла. АллахӀ Дела вара долу. Шен шарӀ дӀахӀоттош хӀунда ца хьоьгу ахь къа? Шен шарӀал нийса шарӀ карийна хьуна, шен хьукмал нийса хьукм карийна хьуна? Шел дика хьайн Ӏуналла деш я кхиниг карийна хьуна, шел дукха хьо дукхавезаш кхиниг карийна хьуна? И керстаг хьайна велавелча, цунна хьо дукхавеза моьтту хьуна, Ӏехавелла хьо. И хьайна маракхетча, и маракхетарх Ӏехавелла хьо. Цо хьайна алапан ши сом делча, цо хьуна цхьа дарж делча, цуьнах Ӏехавелла хьо. Ша ма ду хьуна рицкъ луш дерг. Хьо хьайн ненан кийрахь волчу хенахь хьуна рицкъ делларг ша ма ву, боху Дала. Хьайн ненан кийрахь исс баттахь рицкъ а дууш Ӏийна ма ву хьо. Хьоьга хӀаваъ даийтинарг ша ма ву, хьо дуьнен чу а валале, хьуна дӀа ма яздина ша и рицкъ. Хьуна ялсамане кечйинарг ша ма ву, хӀунда аьлча цхьаллиг цхьа адам ма дац, цхьаллиг цхьа адам ма дац ялсамани чохь АллахӀ Дала шена меттиг ца бина. Коьртаниг а и адам хьожа я ца хьожа цу ялсаманин чу ваха. Аьлчи, ша долу адам ма Делан некъа тӀехь нисделча, хӀора адамна карор ма яра ялсаман чохь меттиг чу ваха, кхечаьрца къийса а ца езаш. Кхечаьрца къийса а ца езаш. Цундела Дала боху: «Ахь шеца хӀунда ца леладо гергарло? Ша хьан Дела ма ву. Шел дика мила карийна хьуна?» Шен мостагӀой ма бу уьш, боху Дала. إنما المشركون لنجس. И мушрик нах боьха ма бу, боху Дала. Боьха бу уьш. Боьха бу уьш шайн къамелаца. Боьха бу уьш шайн дегнашца. Боьха бу уьш шайн Ӏамалца. Боьха бу уьш шайн кхетамаца. Боьха бу уьш шайн лаамаца. Цара кху дуьнен чохь даржош дерг тӀагӀут бен дац, боьхалле бен яц, зина, къаьркъа. АллахӀ Дала хьарам мел динарг хьанал до цара. АллахӀ Дала хьанал мел динарг хьарам до цара. АллахӀана дуьхьал болх беш бу уьш. АллахӀаца мостагӀалла лаьцна бу уьш. Ткъа ахьа АллахӀаца мостагӀалла мел лаьцначуьнца гергарло леладо ахьа. АллахӀана уггар нийсо йолуш долу шарӀ дӀатеттина, тӀагӀут дӀахӀоттош ву хьо. Цунна дуьхьал ваьлларг и воь ахьа, цунна тӀе цӀе кхуллахь, цунна тӀаьхьа уьду хьо, дийнахь, буса, хьацар-кӀур ваьлла. Цунна чулелха хьо, и хьийзаво ахьа, цуьнга салам делларг тӀехь, цуьнан гергара верг тӀехь, цуьнан хьожа ма дехь верг тӀехь. ما غرك بربك الكريم. И комаьрша волу и хьан Дела, и дӀатеттина шел дика мила карийна хьуна, боху Дала. الذي خلقك فسواك فعدلك. Ша ма ву хьо кхоьллинарг, хьуна куц-кеп делларг, хьуна ризкъ луш верг. Хьуна шел дика мила карийна? في أي صورة ما شاء ركبك. Гуттар а хазачу суртехь, кхечанхьа ма-аллара: لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Гуттар а хазачу суртехь кхоьллина ду ша хьо, адам, боху Дала. Ткъа ахьа хьайн хазаллехь деш дерг хӀун ду? Хьайн хазалла керста нахана дӀа ма елла ахьа. Хьайн и куц-кеп, и хьайн хаза дегӀ, и хьайн ницкъ, и хьайн гӀола, хьайн жималла, хьайн хьекъал, хьайн доьналла, ахьа муха дӀало цу керста нахана? Ахьа муха и леладо керста нахана гӀо деш, боху Дала, тӀагӀут дӀахӀоттош? Цундела хьан Дела хьох цецвуьйлу хьуна. АллахӀан сифатах сифат ду цецвалар. АллахӀан сифатах сифат ду цецвалар. Цундела Дала боху хьуна: ما غرك بربك الكريم. Хьан комаьрша волу хьан Делах хьо Ӏехийнарг хӀун ду, мила ву? وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أستغفر الله. Амма шадерриге хӀун ду? إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Амма шадерриге хӀун ду? И адам Ӏехадалар, и тиладалар, хӀуъу дан кийча хилар и адам, и дуьненан даьхни хилчхьана. وإنه على وإنه لحب الخير لشديد. Шадерриге хӀун ду? Дуьне дукха деза боху цунна. Даьхни, дарж, дӀадер долу шадерриге. Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха аьлла, вай пайхамаршкара масал хьаэца ма деза. Тасбихь доккхуш цхьаъ хилла. Цо аьлла цуьнга: «Сулайман», Сулайман, дуьненан паччахь хилла шиъ ву. Цаьршиннах цхьаъ Сулайман ву, Ӏалайхиссалам. Иза мел паччахь хилла хьуна дуьххьара аьлча, жинаш а шен карахь долуш, хьозий, ша долу хӀума шен карахь долуш, адамаш шен эскар долуш хилла ву иза. Мох а шен карахь болуш, мох хьа а богӀий, ша долу эскар тӀе а хӀуттий, куз а тосий, тӀе а хӀуттий, цунна луъчу дӀахьора и эскар цуьнан. Дала оццул делла. Цо хӀун боху тасбихь доккхучуьнга? «Валлахи, хӀара шегахь долу паччахьалла хӀокхул гӀоле ма ду ахь даьккхина долу тасбихь. ХӀунда, — боху цо, — хӀара шегахь дерг дӀадер долуш ду. Амма ахь аьлла долу субхьаналлахӀ дуьсур долуш ду». ما غرك بربك الكريم. И дӀадер долу хӀума ду, муьлха хӀума ду хьо Ӏехийнарг? وإنه على ذلك لشهيد. Шена и дукха дезар тӀехь, и даьхни шена дукха дезар тӀехь, ша цу Дална Ӏеса хилар тӀехь, ша цу Делаца деш дерг керстаналла хилар тӀехь хууш ду цунна. Цунна хаьа ша галваьлла вуй. ХӀунда аьлча Ӏовдал ма вац и, хьекъал ду цуьнан. Цунна хаьа, ша Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хила веза. Цунна хаьа, шен керста нахаца мостагӀалла хила деза. Цунна хаьа, ша дӀахӀоттош дерг шарӀ хила деза. Цунна хаьа, бусалба стаг шен ваша хила веза, керста стаг шен мостагӀа хила веза. Амма хӀетте а и хууш ду цунна, боху Дала. وإنه على ذلك لشهيد. Цу тӀехь теш ву иза. Цунна хууш ду ша харц вуй. Амма шадерриге хӀун ду? Дуьне дукха деза-кх цунна. И дуьне бахьана долуш ша ца го суна, ца хеза суна олий, къора а хуьлу иза, бӀаьрзе а хуьлу-кх иза. Цу кепара цо кхидӀа а и тӀагӀут дӀа а хӀоттадо, бусалба нахана тӀехь дечиг доккху цо, керста нах хьоьсту цо. Ткъа тӀаьххьара Дала цунна хӀун до? И кхин ваьш ца веъча, цо кхин тоба ца дича, и кхин дохковаьлла ца ваьлча, Дала кхин эрча доккху цунна хӀума. وزين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل, боху Дала. И ФирӀавнан АллахӀ Дала дуьххьара Муса вахийтина цунна: اذهب إلى فرعون إنه طغى. Вало хьо ФирӀавнан тӀе, и галваьлла ву. لعله يتذكر أو يخشى. Дага а деъна, кхера там бу и шен Делах, вухавала там бу хьуна иза, боху Дала. Амма пайхамар хьавогӀу, Ӏалайхиссалам. فأراه الآية الكبرى. Цо цунна даккхий аяташ гойту, билгало гойту ша пайхамар хилар. Хиъна цунна и пайхамар вуй. Хиъна цунна и баккъал вуй, хиъна цунна и бозбуунчанхо воций. Амма хӀун до цо? Цо хӀун до? Ийман дуьллу цо? Ца дуьллу. Кхин чӀогӀа чӀагӀло-кх иза. Кхин чӀогӀа чӀагӀло и шен керстаналле тӀехь. ТӀаккха زين. ТӀаккха хаза дира цунна и кхин. Шен керстаналла кхин хаза дира цунна. Аьлча АллахӀ Дала хьуна дуьххьара нийсо яуьйту. Ахьа лелош дерг нийса доций хоуьйту. Хьо нис ца лой, цхьа оза, шозза, кхузза. Хьайн эцца галвалар тӀехь дуй? Кхин Дала чу озавойту хьо. Кхин Дала чу озавойту хьо. Къарун санна, масала. Къарун бохуш кхин цхьаъ хилла Мусан заманахь, Ӏалайхиссалам, цуьнан девешин кӀант. Амма керста хилла иза. وأحسن كما أحسن الله إليك. Хила дика, дӀало хьакъ нехан, ма де зулам, хьайна АллахӀ Дела дика хиларх тера аьлча, إنما أوتيته على علم عندي, аьлла цо. Ша шен хьекъалца даьккхина ду хӀара, Дала делла дац, аьлла цо. Дала чу оьзза иза. Латте чу озийтина иза, эхарт де тӀе кхаччалц чу озош ву боху иза. Чу озош ву и эхарт де тӀе кхаччалц. Муха АллахӀна хаьа. Цо хӀун гойту? Хьо ваьш ца вогӀий, АллахӀ Дала кхидӀа галвоккхур ву хьо. КхидӀа тилор ву дакъаза воккхуш. Цундела, тӀаьххьара дӀадоьрзуьйтуш, АллахӀ Дала хьуна хаийтина ю хьуна нийсо. АллахӀ Дала хьо кхоьллина ву хьуна Шена Ӏибадат дан. Ахьа Шен шарӀ дӀахӀотта. Хьо гергарчу бусалба нахаца гергарло леладан, керста нахаца мостагӀалла леладан, хьо АллахӀ Дала цу хӀуманна кхоьллина ву хьуна. АллахӀна хьо дукха везаш ву хьуна, амма хьуна и АллахӀ дукха веза веза хьуна. АллахӀ ар-Рабб ву. Ар-Рабб бохург хӀун ду хаьий хьуна? Ӏеламнаха хӀун боху цу чу, хӀун доьду? Ар-Рабб, и хӀума кхоьллинарг ву иза. Ар-Рабб, и хӀума шен долахь ерг ву иза. Ар-Рабб, и хӀуманна ризкъ луш ву иза. Ар-Рабб, и хӀума дукха езаш ву иза. Аьлча АллахӀ Далла шен Ӏалам, шен халкъ дукха деза. Цу АллахӀ Дала цу кепара Шена хьо дукха веза дела хьуна пайхамар ваийтина. رحمة للعالمين, Ӏаламах къинхетам беш. Шу галдевлча шу нисдархьама. ХӀунда аьлча шу нис ца делча шу жоьжахате гӀур ду. Далла ца лаьа шу жоьжахати чу даха. Шена шуна хало ца лаьа боху Дала, Шена шуна аьтто хила лаьа, цундела Дала масха магийна хьуна. Цундела хьуна лийчар тӀедоьжча, хьан лийча аьтто бацахь, хи дацахь, я цомгуш валахь, хи лело йиш йоцуш, Дала таяммум де боху хьоьга. فتيمموا صعيدا طيبا. Таяммум де, аьлчи, лей дӀавали, лийчи, ламаз эци, Ӏибадат де ца боху Дала. Таяммум де, хьайн ламаз де. Юха хьайн аьтто баьлчхьана хи карийча, я хьо товелча лийччхьана дӀадолу хьоьца дерг. Аьлчи Дала хьуна атта деш ду, хӀунда ар-Рабб ву иза, хьо дукха веза цунна. Хьуна хало ца лаьа боху Дала. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Делегара вайна хьан Ӏамош ду: يسروا ولا تعسروا, атта де, хала ма де. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе ши хӀума оттаделча, уггар аттаниг лохий и деш хилла. ХӀунда хало лахар иза ислам динехь дац. Цундела АллахӀна хьо дукха веза. Цундела Цо хьуна пайхамар ваийтина. Цундела Цо хьуна жайна даийтина, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хьуна иштта суннат даийтина и жайна хьоьхуш Къуръан. Амма ахь и дӀа а тесна, Ӏадда а дитина, цуьнан терго а ца еш, и дӀа а ца хӀоттош, цу боьхачу хӀуманашна, цу Делаца накъост веш болу, цу Делаца керстанал деш болу, и шайн тӀагӀут даржош болу, цу боьхачу хӀуманашна улле а хӀоьттина, церан тӀагӀут дӀа а хӀоттош хьо лелаш вуй, ма мотталахь хьо декъала хир ву. Ма мотталахь АллахӀ Дала хьох къинхетам бийр бу. АллахӀ Дала хьуна Ӏазаб лур ду хьуна. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Цу керста нахах сийлалла лоьхуш ду шу, боху Дала. فإن العزة لله جميعا. Ша йолу сийлалла шегахь ю хьуна, боху Дала. Ша йолу сийлалла шегахь ю хьуна, шегахь лаха. Ша долу ризкъ шегахь ду хьуна, шегахь лаха. Ша болу къинхетам шегахь бу хьуна, шегахь лаха. Ша болу бахам шегахь бу хьуна, шегахь лаха. والله إن الله لغني عن العالمين. Ша вехаш ву хьуна Ӏаламах, боху Дала. АллахӀан цӀерашах цӀе ю хьуна Ал-ГӀани, вехаш верг. Дозу доцуш шен бахаман. ДӀатаса гергарло АллахӀца. АллахӀа дӀатосур ду хьоьца гергарло. Хьан тӀаккха бахам хир бу хьуна. Хьуна гечдеш хир ду хьуна. Хьо нийса некъа тӀехь хир ву хьуна. Дуьненахь декъала хир ву хьо, эхартенахь декъала хир ву хьо. Амма ахь АллахӀца гергарло дӀа а ца тосуш, кхечаьрца дӀатуьйсу ахь, дуьненахь дакъаза вер ву хьо, эхартенахь дакъаза вер ву хьо. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.